Permisi. Ya, ih, Bapak Desa pung gaya jua sadap lah ye. Kayak su beda kah? Oh iya, musti sekali-sekali tong tampil beda begini. Baru Bapak Desa pung topi jua sadap, mahal kapa e? Oh, topi ini dari Italia. Baru tas jua. Ih, tas pun sadap jua. Yang tas online ini 350 ribu ini. Ih, tambah sepatu lagi pun sadap, sadap. Mahal eh. Sepatu mahal ini. Kulit asli ini. Bapak Desa mau pi mana? Mau cari janda, mau cari janda. Janda? Ini ada janda. Ada itu, dua orang. Bagaimana kong? Oh, mau kasih dong berkorban. Korban apa itu, Bapak Desa? Korban perasaan. Oh, kalau korban perasaan itu, dong dua su ada kapa e? Tahu-tahu korban ini nih, korban ini, kita dapat korban ini. Kamu tanya lagi. Ada ini, korban lagi.